ຊາລາເປົາໄທເຮົາມີຄວາມແຊບເປັນເອກະລັກ ທີ່ສູນອາຫານປ້ຳນ້ຳມັນ ປຕທ ເມືອງປາກຊ່ອງ ເປັນຜູ້ອຸປະຖຳ ปากซอง เมืองละเฮาซื่อ ละเติบกาแฟตึมมาด ไปประเทศลาว นอกจากเอ แม่ประชาชนนะเติบแม่บวม เติบแจ เติบผักละเกิด เทิงเน่ แม่ใช้ชีวิตแบบธรรมชาติ แกล้งเน่ อย่างเจ้าของเล่าอำไอแซ ตอนบึ้ทำอิดเนี่ย เกินดาก ได้ดากเทวเน่ หันลอยแห้งเทวเน่เนี่ย ก่อนหันมาบึ้ บึ้ม วิธีกลยุทธ์ของหัน หันบึ้มลีนเปียด เจหันติมางลอน ไม่ยี่ยอ ไอเมียงดังเปียดเอา เจหันกะกะ เล่นจะดังไม่เปียดเอ บัดเน่บินมังเอ หันปุกุยเต่า แม่ปะนำเทวเน่ แม่อันจวน แม่ควรเจ้า แม่ตลอกน้อง เย่ต้องให้ปะนำ แม่กำลังเกิด แม่ควรงาเอ เยิมละเกิด เกิดแม่จอจุดยูนโตด คือละแม่บางบทเนี่ย อีแม่บึ้มปนุ้ยเลย ถ้าแม่มุนบึ้มเนี่ย แม่กระเตะมุนปวดเนี่ย หลังแม่แกด นอกจากเอเนาะ หันเล่าลอน เทวติดติดบนเอ แม่หมอหล่ำหล่ำเนี่ย สมยังซื่อเวลาแหละ จันแหละ เดิกเทวเอเนี่ย เกิดยุยุ มันนั่นปาเตอร์ คันไงเต้า ดากซ้ำโกลเลย ไปไงเตี้ยเนี่ย ซ้ำแม่กรึก ซ้ำแม่ลองเอ ลอน ตำตำเอ ตำนะ หันกวนเนี่ย ดากเน่สามารถเห่าโลเอว่าโลกรมเนี่ย ซ้ำไอ้ตะลองจงเอ มุนหันปันเห่าเลย